Today na 720. If the market go up, tell me, okay? I will come collect, abi? Okay. Na wow, this housemaid for Nigeria, e just thief im madam how much? Almost 8 million naira, my people. 8 million naira, house girl. You go, they employ you, employee, say, "Go dey follow me dey work." You reach there now, na thief. Hello, my beautiful people. Welcome to Nigeria Daughter TV. Yes, I bring this news come for una. Make una pardon, na night reach so, after 12, na I dey film this video. Hey, abeg, make una support this my channel and subscribe. Do well to subscribe, okay? I appreciate all my returning. God will bless you all. Yes, I bring this gist come outside. This our beautiful sister, that is, she employs somebody. Then the girl dey work with her. She say the girl, she wan comot. Then her mind come tell am say make she go look her savings where she dey save dollars dey put. And this same particular lady so, she buy car for one of her maids and one of her house help too. This the same person. That is why I wan chook my mouth for inside this matter. You know, this the same person. So I will put the video wey dem for catch the girl. This the same person so, she buy car for her nanny. He say the lady, she nice. He say she dey look the lady. If I see that her video, I wish I fit see am for put the video. Don tey now, over a year plus now, wey I watch that our sister, wey she take buy one of her nanny or one of her help too, car, dash am, you know. She said this girl, she go soon comot. Say, and if she comot, she no come back again. He say when the girl come already, one of her mind come say make she go check her where she dey save her dollar dey put. Get it there now, na only 1,005 dollar out of 12,005, 12,000 dollar, something like that. Wey she don save for inside, the girl no even thief the 1,005 dollar. She come remain 1,005 dollar for her madam. She take the, how much now she take from inside? Na she come get the main money. You see, I publish one video about, you know, everything we dey do on this earth, on this world. No be today we wan just reap am. Some people, dem wan just, everything you just dey do now, dem wan just take am. You see am? Dem no want tomorrow or wait for your own, you know, wait for your time. Some people no get that patient. Dem, in fact, their patient, dem sell am when dem, I don't know wetin I wan call am. You know, and as dem say the girl come, dem come go check and dem no see the money. Na dem come grab the girl. Where money? Say she no see money. Where money? She quickly throw am for one side. According to the lady, her explanation, she said the girl quickly throw away the money. Ah, now dem come, na when one person come tell am say, ah, the girl throw away money for there. Make dem go look. He throw away something for there, no money. She throw away something for there. Make dem go. Na dem come go look. Behold, na the money wey the madam dey find. This the same madam wey you work with, wey you no find favor. Person work with her for this social media, whether na the one wey dem show us, as dem still show us, show you to us now, say you be thief. The same person, he buy car for person. If you dey out there, my video wey I upload, wey I talk say, ah, it's good to be good, it's good any job wey you dey do, do it clean. If your madam no favor you, that person go favor you. This person wey I talk about, this Frank Smile, I publish am, go watch the video. Maybe I go link the video, the video go dey here, or I go link am in my description. You know, you fit watch am. This Frank Smile now fit explain am. Na him papa na him this nanny work with. Him papa, he no favor the lady, but this man, after 38 years, he go locate this woman. You dey there, you thief. Ah, for example, dem will give you that money. As you take thief, wetin you feel say you fit use am do? You cannot use it do anything. Dem say the girl, dem find, dem check his phone. The girl now, she don dey price dollar. Money wey you no get, you don dey price dollar dey put. Ah, money wey you no get, you don dey price dollar. My people, work wey person no work, you don dey price how much? You don dey price clothes, Hollandis, George, lace. I'll put the video for there. My purpose of still bringing this, purpose of this channel na just to drop my own 2 cents. The wetin I see, I condemn wetin the girl do. She no do it well at all. You're not supposed to thief your madam because you don't know tomorrow. You don't know who dey look you when you dey under that woman. You don't know who dey look you. You don't know whether that woman child dey look you. You don't know anybody wey dey look you. You're supposed to do your job as you go there. That thief, e no good. And you be woman for that matter. Woman, dey thief. Imagine person marry this woman. Imagine person marry this woman as a wife. Wetin you feel say the person go gain? Omo. Me, I leave that one. My country people, my policemen, my uniform men. Person thief for this country wey I dey, no matter wetin the person do, dem no dey beat her. Why una dey panel beat her? That one I no like am for inside. See as this woman, this man slap this girl. Which one if e slap her and she collapse, she die for there? Wetin you go talk? Yes, this my our uniform man. You dey slap. If you even see the man, na eye service to the lady wey dem thief her money, if una look deep into the man eyes, eye service. Imagine you can beat that lady for social media. For me, I condemn it. You can beat that lady for social media. Imagine camera no dey. Dem leave you and this lady and the madam. You go kill her now. You go kill her. Make the madam say, "You do well." Are you the madam? You know say if I wish that girl collapse as police slap her, she collapse, they will still drag you. You will not go like that. You supposed to shun the man because you don be social media influencer. At least you don dey travel out. You don know wetin supposed to be and wetin no supposed to be. When the man no use the number square square, at least you, our sister, our lady, you supposed to correct that policeman. Say, "No, I no tell you make una beat am. Make una carry am go face the law." That is so simple. You raise hand, beat that lady. I know something the girl do. I condemn it. The girl no supposed to thief. But as it seems, she go face the law. We have law in our country. We have law. I mean, we don get law. There is law in that country. No be to beat. As you slap her just now, she just collapse there. Wetin you go talk? Wetin you go tell people? Our uniform, dem too dey follow money, dem too dey follow person wey rich, dey do eye service, dey follow them. Eye service dey worry many of our people. See, as if na your wife that girl be, e thief. Some people wey be wife dey thief. Some people wey be wife dey thief. Yes. What if na your wife? You come thief person something. You go beat her? You go say, "I will handle it, please. Please, I will handle it. I will pay the damage. I will do this." She can be your daughter. She can be anybody to you. You no supposed to beat her. You supposed to carry her and go face the law. And you wey thief, no thief again. If this one come comot for your neck, hustle. You be nanny. Nanny can make it. You be nanny, you can make it. You have dream before you be that nanny. A lot of nanny dey gather money, dem go start business. A lot of nanny dem don have that dream. Say, "Oh, if I just work, follow this my oga for like 1 year, 2 years, 3 years, I will don become somebody. I will be like this, I will be like this." That is the purpose of many girls doing nanny. No be say na nanny dem just do all over, all the day of their life. And nanny na still job. Many people, dem say, mostly our Africa, nanny na job. Respect your nanny. Yes. Nanny na job. Just be like police. Just be like lawyer. Just be like doctor. Just be like, nanny na job. Make una try to dey respect them. Na this one I get to now. Leave the short video. Please subscribe to my channel, okay? Follow me, okay? Subscribe to my YouTube channel. Subscribe to my Facebook page too, okay? Follow me, okay? Thank you all. I will see una in my next video. Drop it. See what a bastard house girl stole from me. Oh, God is good. That's how we've caught her. Hey, where the balance? Where the balance? See her face o, the face of a thief. A thief. Where's the balance? We caught her. Oh, thank you, Lord, from my safe. See, she thief 8 million naira. You bastard. You small rats. You rats. You rats. You rats! See, we caught her. Oh, thank you, Lord, from my safe. See, she thief 8 million. Thieves everywhere. They come to steal o, they don't come to work. Imagine this bastard. Imagine this bastard. See, imagine o, one girl, she no thief 200. She no thief 100. She no thief. She come thief out of 12,500. She take $11,000. She come leave 1,500 for me. From my own room. Imagine. See. Na my God work for me because dem know say dem no fit. She come. Immediately something dey come out today. My son just told me, "Boogie, where's my money I gave you to keep?" Na my son dey help me keep am for safe. He come bring the money. He says 1,500. I said, "No, it's 12,500." He said 12,500. She should bring the. Is the real definition of what a man can do, a woman can do better. A woman who believes in rising by lifting others. Just a few months after launching a multi-million naira 7-bedroom mansion to mark her 35th birthday, Ehizogie Ogbebor has done the unusual. Let's not forget that she has the accolade of gifting her wedding attendee brand new cars instead of receiving from them. But this time, it was not a wedding. In fact, there was no special ceremony to mark. She indeed surprised her PA on a blue day with a brand new Mercedes-Benz for her accountability. I'm having butterflies in my stomach currently, just for saying this. So obvious that we still have good people in this world. Imagine living in Nigeria with already premeditated harsh economy, surviving the global pandemic, EndSARS protest trauma, sudden increase in electricity tariff, high cost of feeding. Indeed, God has answered the prayer of another faithful assistant. The 35-year-old highly skilled businesswoman is more of a role model to anyone who finds success attractive. Even though she is Last, last, now everybody go to breakfast.